Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг бистиң каналдың бижидикчилери. Силер-биле бо хүнде Лодой-Дамба Куулар, Тыва Республиканың Коммунистик партиязының комитединиң секретары. Бөгүн болза бис студияда шак-ла мындыг бичии ажык чугаа хевирлиг бодумнуң көрүжүм силер-биле үлешсеп, мындыг дамчыдылганы кылыр деп шиитпирлеп алдывыс. Бирээде мээң чугаалаксап турар чүүлүм чүл дээрге, сөөлгү үеде социал четкилерде, интернет четкизинде Тываның бо күскү болур Дээди Хуралче соңгулдаларының дугайында хөй-ле чүүлдерни бижип турар. Ам оларның аразында экизи-даа бар, эки эвес, арай ындыг чүүлү багай деп чугаалаар бе, кандыг ындыг хевирлиг информация дыка хөй болуп турар. Ийде силер-биле мээң үлештип турар чүүлүм болза, Дээди Хуралче кандидатураларын берип турар кордакчыларның дугайында, оларның кандыг талада турарын ажыт-чажыт чокка бодум көрүжүм силер-биле үлештип турар. Чүл дээрге, бир дугаарында болза, бистиң политика, бистиң Тыва бичии, кижи бүрүзү политикада чоруп турар политиктерни, күрүне ажылдакчыларын шуптузун таныыр бис. Ында ам кижиниң чажырар мындыг чүзү-даа чок. Соңгукчуларының кичээнгейинге бо хүнден эгелеп политикаже бодун арнын киирип көргүзүп эгелеп турарывыста, шуптузун таптыг шинчилеп, чедер-четпезин көрүп, шынап-ла соңгукчунуң, тыва чоннуң эргезин камгалап шыдаар, камгалаар дээш кирип турар бе, камгалап шыдаар бе деп чүзүн илередип аары чугула деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе эрткен 19 чылда болган соңгулдаларда тиилеп эрткен кордакчылар бо хүнге чедир бистиң республиканың политиктиг-даа, экономиктиг-даа чуртталгазы шупту оларның холунда-ла болгай. Бюджетти-даа олар хүлээп турар, бистиң программаларын-даа олар хүлээп турар, чазактың бажынга олурар чазак даргазының оралакчыларын база олар бадыткап турар, оларның чөпшээрели-ле болуп турар. Ынчангаштың бо күскү соңгулдаларже биче харыысалгалыг бо политиктиг күштерниң, хөй-ниити организацияларының мурнундан үнүп турар кандидат, кордакчы бүрүзүн эки шинчилеп көөрүн дилээр кижи-дир мен. Ам бистиң ам политикада ам көрүп тур боор силер. Амдан эгелеп социал четкилерде политиктерниң арны көстүп эгелей берген. Ында ам кандыг-даа улус бар. Орустап чугаалаар болза, реваншистер дээр. Чамдык улустар болза ам боттарының капиталын камгалаар дээн, бизнестиң төлээлекчилери база бар. Бир дугаарында бөдүүн чоннуң көөр чүүлү болза, кордакчы кандыг хамаарылгалыг, кандыг үзел-бодалдыг Дээди Хуралче байдарын көөр болза эки. Күс чоокшулап турда, ам хөй кезиинде кордакчыларның дөгерезин бис ам көре бээр. Оларның аразында дыка хөй чазак-чагырга дээш чүткүп байдыр улус. Боттарының бизнес-интерезин камгалаар дээш, бодунуң бай-шыдалдыг чоруун көдүрүп аар дээш, ындыг сорулгалыг кирип турар улустар база дыка хөй боор болур ийин. Чеже-даа ам эки лозунгулар, эки сөстер, аазаашкыннар кылып турар-даа болза, оларның кылып турар ажыл-ижиниң эчизин тодарадып көөр болза эки. Бистер ам Коммунистик партия Тыва Республикада, силер боттарыңар ам бистиң ажылывысты шуптузун көрүп турар силер. Бир эвес Тыва Республикада политиктиг күштерден үргүлчү чылдан чылче ажылдап турар партиялар кымнарыл дээр болза, чүгле ийи партия бар деп ханам хөөтпес мен, шуут шыны-биле ындыг боор деп. Ол дээрге «Чаңгыс демниг Россия» партиязы бар, ол ам чазак-чагырганың партиязы, ынчангаш олар боттарының программазы-биле тургустунган аайы-биле ажылдап турар. Оон соонда бистерниң коммунистик партия бар. Үргүлчү бис боттарывыстың кежигүннеривис-биле республикада ажылывысты кылып турар силер. Ынчангаш силерге көскү болзун, силерге билдингир болзун дээштиң, бис ам социал четкилерде каналдарывыс таварыштыр силерге информацияны чедирип турар бис. Бистиң ам партиявыс база кандидаттарны бо хүнден эгелеп уже чыый берген бис. Бисте бөдүүн чондан кандидаттар хөй. Бисче кээп турар, кордакчы кылдыр шилип турар улустарывыс бир дугаарында чүл дээрге, бис боттарывыстың партийжи ажылчыннарывыстың аразындан шилип турар бис. Ийе, бистиң талакчыларның аразындан шилип турар бис. Талакчыларның аразындан канчаар шилип турар дээрге, ол кижи кордакчы боду чондан боор ужурлуг. Чижек-биле алыр болза, бистиң аравыста көдээ ажыл-агыйның төлээлекчизи-даа бар. Чүге дизе ол боду холу-биле малды тудуп, бодунуң кара күжү-биле сиген-ширбиишти кезип, белеткенип турар. Бөдүүн эмчи, медсестра база бар. Ол чүл дээрге, бодунуң акша-шалыңын айдан айже канчаар чедиштирип, ипотеказын төлеп, ажы-төлүн канчаар өстүрүп турар. Бистиң бо чоннуң, бөдүүн чоннуң проблемаларын дыка эки кылдыр билир башкылар бар. Башкылар чүл дээрге, база шалыңдан шалыңче канчаар чурттаар, ажы-төлүнге канчаар үезин чедирер, кажан ажыл-биле шактан шакче туттунган турар үеде, кажан школачыларны бажыңнарындан барып хайгаараардан башка, оон соонда акша-шалыңы чедишсин дээштиң репетиторлап, бир-бир черде ажылдап, өг-бүлезинче, ажы-төлүнче чарар үезин акша ажылдап аар дээш кызырып турар шак мындыг кандидаттар бар. Ынчангаштың бистиң кандидаттар ёзулуг бөдүүн чондан деп болур бис. Бистиң аравыста ам кандыг-даа ындыг чыл-чыл-биле чазак-чагырга оруп чораан, улуг бизнестен дээн хевирлиг мындыг хөй акшалыг мындыг представительдер бисте чок. Ол-ла даргалар, ол-ла арыннар бистиң Тываның политиказында чыл-чыл олуруп турар. 10-даа чыл, 20-даа чыл олуруп турар даргалар бар. Ынчангаштың мээң бодум көрүжүм болза, чаа-чаа арыннар, чаа-чаа идеялар политикаже кирер, тыва чоннуң проблемаларын эчизинден тура билир бөдүүн кижилер херек болуп турар. Чүгле бөдүүн кижилерни соңгуп аарыска, олар хоойлу билбес, олар күрүнениң тургузуун билбес деп мындыг айтырыглар база улустар болганчок сала бээр боор. Ол чүүлге болза бис мындыг харыы берип болур бис. Бистиң партияның эртер кижи болза албан помощниктиг боор. Бистиң партияның коллегиалдыг органнары база дузаны кадар, ынчангаштың бистиң программавыс бар, программа ёзугаар шупту чүүлдү көрүп, кижи амытанның билбес деп чүвези чок, өөренип аар. Сагындырар чүүлүм болза, бистерниң партиявыстың идеологиязы марксизм, Маркстың чугаалааны-биле болза, бай кижи, буржуй кижи кажан-даа чүгле бодунуң капиталын көвүдедирин кызыдар боор. Ону черле утпайн көрээлиңер, чон. Дыңнааныңар дээш четтирдим. Ужурашкыже, байырлыг.